De Kalendermaker un dat Weer. Wann en Minsche stöif vör sik hen kickt un hei grüvelt un fangt Grillen un hüert gor nich, wenn wer anredet, or hei gifft ne ganz verkehrte Antwoort, von saun Minschen plecht en tau seggen: Hei maket Kalenders. De Luie wettet woll, en Kalender te maken, dat is nich so lichtferrig, ar över en gut Fröhstücke Mester te wieren. Un wer düsse Kunst bedrifft, dei mott söin Kopp terbreken un söin Bregen angröipen. Un dei mott von de Stieren Bescheid wetten un von Sunn- un Maanfinsternissen un wannehr dat Oostern un Pingsten fallt un of an allen Dage de Fische or de Steinbock regeert or de Twillinge. Fröher mosste de Kalendermaker ok wetten, un dat en ganz Johr in Vorut, wat et alle Dage för Weer gaff. Bi'n 100-jährigen Kalender al heil 100 Johre vorher. Of Lechtmissen hell un klor was, of de Hilligen Drei Könige düt Mal ne Brügge över't Water fünnen or eerst eine buen mössten, wannehr dat et eerste Gewitter kamm un wat er süss tau hüert. Op er Stund staht dat in Kalender nich mehr inne. Un mannig oolt Müdderken denket woll, et wür schade. Aver ik meine, dorför stünnen jetz mehr gladde Geschichten inne un Bilder un so wat derher. Un ik löve, dat fröher de Kalendermakers sülm för dat Weer, wat se prophezeit harren, nich gut seen. Von einen weit ik dat wisse, un von dene will ik jük en Spaaß vertellen. Viele, dei dat leset, hebbet noch en olen Pastor Lessmann ekennt, dei in Steinbrügge storven is. Ehr he na Steinbrügge kamm, was he de tweite Pastor bi de Magdalenenkerken in Hilmsen. Un domals un ok später maak he en Kurnackerschen Kalender. Un dor stund et Weer ok för't ganze Johr in Vorut hoorscharp inne prophezeit. Wenn nu de Pastor Lessmann, ar hei noch bi Sankt Magdalenen was, mals namiddages Töit harre, denn gung he woll över'n Steinbarg, dei to jener Töit noch Schaapweide was, na'n Heidekrauge un drunk dor ne Portschoon Kaffe. So was he nu eines guen Dages ok wier över'n Steinbarg esluiert un was in Heidekraug innekehrt un harr sik Kaffe bestellt. De Kräugersche harr grade nein Water heit un et duer en beten länger ar süss, ehr se mit en blanken Präsenteerteller herinkamm, wo en lütschen, witten Kaffepott oppe stund un en ganz lütschek witt Pöttken för't Flott un ne grote witte Tasten mit en güllen Ranne, un butten stund mit glüer Schrift „Wohl bekomm's“, un en witten Telder mit twei Zuckerkrengeln, un en poor Klump Zucker dröfften der ok nich bi fehlen. Wieldes dat düt Mal dat Kaffekoken en beten lange duere, gung de Pastor in de Kraugstuven op un daal, keik dör düt Fenster un keik dör dat Fenster, observere den Tosmerbarg, wo de Bäume al geel Loof kriegen, un dat Innerstendaal, wat wer dor so gladde vör Ogen hett, un wo de Luie pleugen un eggen un sahn, un denn wier, wo de Wolken an Hieven tügen un jeugen. En Biur ut Süre sitt stille in er Ecke an einen Dische un hett ne lütsche Lage vör sik stahn un wunnert sik, wat de Minsche dor in er Stuven te lopen hett, un hett doch al so'n wöien Weg emaket. En anner würe froh un leive, wenn he en beten stille sitten könne un verhalen sik. Dei Minsche is doch nein Wulf un nein Tiger, dacht he, dei in üren Käfige hinner Gittern jümmer hen un her lopet. So harr he dat in Hilmsen op er Steingraube en poor Male sahn. Op en Mal seggt de Pastor: „Das hält sich heute nicht. Wir kriegen vor Abend noch Regen.“ He seggt dat aver mehr vör sik hen ar tau'n anderen Gaste, dei hinner söiner lütschen Lagen sitt. De Pastor kickt noch einmal na'n Hieven un seggt wier: „Das hält sich heute Nachmittag nicht“, seggt he. „Wir kriegen auf den Abend noch ein tüchtiges Schauer.“ „Nee“, seggt de Biur, „huite reget et nich.“ De Pastor süht ne groot an. „Ich fürchte aber ganz stark, dass es heute Nachmittag noch gießt. Der Himmel hat sich ja schon ganz bezogen.“ „He kann er sik op verlaten, et reget nich.“ „Woher wisst Ihr denn das?“ „Dat weit ik ganz genau. Huite kröige we nein Drüppen Regen mehr.“ „Aber woher wisst Ihr das so sicher?“ „Ik hebbe von morgen eerst in Kalender ekeken. Dei prophezeit op huite trocken un windig un Regen eerst op uppermorgen.“ De Pastor Lessmann lache un see: „Aber lieber Freund“, see he, „Ihr glaubt doch nicht, dass der Kalendermann das Wetter ein ganzes Jahr im Voraus weiß.“ „Lache hei man tau, wat in Kalender steiht, dat trippt alle Bott in. Dat hebb ik erfahren, mehr ar einmal.“ „Nun, Ihr wisst doch, es heißt im Sprichwort: Die Menschen machen die Kalender, aber das Wetter macht Gott.“ „Dat kann mek einerlei söin. In möin Kalender is dat Weer jümmer richtig prophezeit.“ „Was habt Ihr denn für einen Kalender?“ „Dene von Kurnacker.“ „Aber guter Freund, den mache ich ja selbst.“ Dor kickt ne de Biur sau över de Schuldern an un lachet un seggt: „Dor süht hei mek grade na ut.“ Un hei lachet luie: „Hahaha, dor süht hei mek grade na ut, dat hei en Kalender maken könne. Ik herre balle wat eseggt.“ Un mit deme drunk he söin Beier ut un smeit en Gröschen op'n Disch un butten was he. De Pastor freue sik unklauk över düssen Minschen, dei an söin Kalender löve, an ühne sülm aver nich. Aver wat gaff Gott te daune, et rege wahrhaftig den Namiddag nich. De Kalender harr doch recht beholen.